Kitabu cha Maira, muryango wa 66, mustari wa kwandza hadhi wa 20. Mupigireni Mulungu k'ululu za fwahiro, ninwi ts'i yosi, imbani nguma ya dzinare, mup'eni eshima kwa kumulika. Mwambireni Mulungu, jeri mahendzogo ni ga kwangalaza zhomu. Wadimi wa kwako ni mubomu, hatha maadhuio manadzikundza mberezo kwa woga. Dhunia yosi inakuabudu, at'u osi manakuimbira sifa uwe, manariimbira sifa dzinaro. Ndzoni mulole maut'u arigogahenda Mulungu, adzahenda maut'u ga kutisha kahi za anadamu. Wagaluza bahari ikikala ts'i furufu, at'u makikira muhoni na magulu. Kuko hukifwahirwa niye, anathawala kare na kare kwa wadimiwe. Matsoge ganalola mataifa, aasi masithathe kurungarara kinyume naye. Mulikeni Mulungu wehu henwi mataifa, zitangazeni sifaze zipate kusikirika. Iye adzahujalia kuishi na kuzulia magulu gehu gasihereze. Ujeri wenye udzahujenga hewe Mulungu, udzahutsusa here fedha. Udzahuricha fwangire nyavuni, udzahubagaza mizigo miziho miongoni mwehu. Waaricha at'u mahuzhogezhoge vitswani na farasi. Fwakira kahi za moho na kahi za madzi, ela ukifureha kahi za ts'i iriyo na vit'u vinji. Nindakudza nyumbani kwako na sadaka za kuocha, nindakuthimizira ahadi zangu, ambazo milomo yangu yaahidi, na kanwa kangu kakinena, nirihokala kahi za thabu. Nindakumbozera sadaka za nyama a kunona hamwenga na mosi wa sadaka za thurume. Nindakumbozera ndzao na ndhege. Henwi nyosi mumwogohao Mulungu, ndzoni musirikize, nami nindamwambira go arigonihendera. Mimi namuririra kwa kanwa kangu, sifaze zakala kanwani mwangu. Kala naririkana mai moyoni mwangu, Bwana k'angenisikizire. Ela ujeri wenye Mulungu adzanisikira, adzagasikira maneno ga voyo rangu. Mulungu naalikwe, mana k'akahalire voyo rangu, hedu kuniusira mahendzoge gasigogoma.